接下來係這个笠山農場，笠山農場其實就係佢寫這个美濃開發个這个背景哦。那笠山農場其實係種一个過特別个這个作物，安到咖啡。咖啡係麼个？無人知啊，係日本時代呢，該下个種咖啡个還有雲林个古坑，就今𠊎等講个台灣咖啡最有名个地方哦。其實美濃嘛種過咖啡哦。該个咖啡个事業，該个主角个爸爸，就係鍾理和个爸爸啦，因為佢係這个鍾理和自家个故事个影射出寫个就係佢故事哦。故所這个主人仰會種咖啡呢？就係講日本人同佢个建議哦，恁大个農場愛做麼个哦？來種咖啡好咧，因為這片个氣候同中南美洲過像，又熱又有雨哦，種咖啡堵堵好。那下禮拜呢，你種个咖啡呢，就外銷去外國，正賺這个美金歸來哦。所以這个主人聽到，哦，過像毋會差哦，故所佢就同這个歸个農場來種這个咖啡。啊，當地人呢，想講，這還麼个咖啡係麼个，聽又無聽過哦，恁樣个人嘛毋知。故所日本人看到咖啡樹來个時節，吼，這个安到咖啡樹，啊，咖啡樹種，仰樣个種，種个仰樣个食，連全部毋知啊。所以這个就講這兜下莊人來種該種奇奇怪怪个東西，因為𠊎等个山通常就做麼个，種竹个啊，種樹个啊，還有種其他个作物，𠊎等平常看得到个哦。無人想到哈，咖啡，來種咖啡。故所以歸个笠山農場麼个就有人偷，竹个有人偷，樹个有人偷，菅草有人偷，竹筍有人偷，就係無人愛來偷咖啡，因為無人知仰仔食，無人知該咖啡仰仔食哦。啊咖啡樹開始个時節，真實就過流暢，過順利哦，咖啡樹嘛生到過好。同這个劉致平同劉淑華个戀情共樣哦。開始个時節兩个人，哦，原來嘛係姓劉。當然，對劉致平來講，也係一个打擊吧。啊，毋過想毋怕，恁樣還係共下可以共下哦。啊，兩个人个戀愛故事同這个笠山農場个一个發展過像。到後來呢，劉致平同劉淑華个戀情分家人反對个時節，笠山農場嘛共下開始衰敗，就係咖啡樹發病个，開始有一種傳染病哦，樹仔發病，一條一條全部死忒。啊劉淑萍同這个致平哦，劉淑華同劉致平兩个人个戀情呢，嘛無分人同意哦。啊，𠊎就想辦法愛出去。啊，其故事底背，鍾理和佢自家寫講有兜位佢刪忒，有改忒。本身呢，佢愛同劉淑華呢，分佢死忒，所以講佢怪人呢無小心就死忒了。啊，這个家母就係佢降出來个細人呢，分佢阿姆偷偷揇去埋起來。本身佢个結局係恁呢，啊，毋過佢寫到一半个時節，接到一个讀者个來信，共樣問到共姓戀情个問題哦。分佢想到，哈，佢係恁呢寫个時節，係毋係打擊其他个讀者？故所以佢就同這个劇情改轉來，變成兩个人就共下離開這个故鄉，去到外地去个哦。啊，這篇小說嘛寫到幾多美濃个當地个一个文化風俗哦，有客家人个傳統个衫褲，像細妹仔个藍衫這兜哦，還有食个東西，這兜全部有寫在底背哦。啊，這篇《笠山農場》係鍾理和過重要个一篇長篇个小說，分佢得到這个中華文藝獎个第二名哦。雖然後來無出版，啊，毋過也因為這篇作品得獎，同佢聯絡上這个鍾肇政先哦。故所以這篇對佢來講非常个重要哦。